Shvngbe svng pàmvrà dèni nònggùn lushvlv́m mòngkà ciq nø Luka dvbùshv̀ng mòngkà 6 tut 20 ciq kèní 26 ciq høq rølv́m íe. Angkoqcv́nrì svng dvjaqò taqsórí Yesuí a lò we nø mvshv́mhoq dèshànøngrì namaqí nø ìshøt ègv̀n lúnlv́m íá mì, pwálv́m wani gvray móngdàn nø namaqò èíānønge. Yadvgvp svríí èshìnøngrì namaqí nø ìshøt ègv̀n lúnlv́m íá mì, pwálv́m wani namaqí vgá èlún daqnønge. Yadvgvp rèyù rèyúngnøngrì namaqí nø ìshøt ègv̀n lúnlv́m íá mì, pwálv́m wani namaq nàhøshì lóngnønge. Vsvng angcè pè ngà rvtnø vsvngí namaq svng shèngòvtnønge, rèwìngvtnønge, dècøvtnønge. Namaq bø̀ng svng mvgvm màshvla pv̀n dø shèyúmvtnøng kvt namaqí nø ìshøt ègv̀n lúnlv́m íá mì, wervt dèbùnøng nø èchóngshìnøng, pwálv́m wani pu muqlàng taq lapmø namaq zìbè nø rìnge. Angmaq angkup angkàngrìí gø welòng døni kàsvtutshúrì svng wà yà ngà. Iwe mvgàmrérì namaq nø mèhøt lóngnønge, pwálv́m wani namaqí nø shutshú lòng èlúnv́m bǿshà. Yadvgvp nàgànøngrì namaq nø mèhøt lóngnønge, pwálv́m wani namaq nø svré èbang lóngnønge. Yadvgvp nàhøshìnøngrì namaq nø mèhøt lóngnønge, pwálv́m wani namaq nø rèyùnøng nø èngǿ lóngnønge. Vsvng shvngbeí namaq svng shvlae èlv́nvtnøng kvt nø mèhøt lóngnønge, pwálv́m wani angmaq angkup angkàngrìí gø mvdøng mvman kàsvtutshúrì svng wedøni shvlae wa nø shvgùn yà ngà we íe. Mòngkà tashìnøng we gǿ vrv̀m mvdv̀m gvray mòngsvròng laq tuq daq.